Hola, hermanos. Naksa, muihki. En esta oportunidad, naha chanska ra, quiero compartir con ustedes, kli man nani wal smalkanka kum nit sa smalkaia, un versículo muy especial, naha smalkanka prahni lupia kum uba yamni laka wal, que dice, naku wisa: ¿Puede una mujer olvidar a su hijo de pecho? Mairin kum ba sip sa ki ai luhpia ra tiala dakakaia auya tikaia tiwaia ki? ¿Sin compadecerse del hijo de sus entrañas? Man bibikam kum man ban saki brisma bara man nahki kupiam kraukras kabia ki? Aunque ella se olvidara, an witin ai auya mai tikbia sin, yo no te olvidaré. Man lika amya tikpara. Dios en este versículo, bara naha smalkanka lupia ra Dawan bila, que está en Isaías 49:15, Aisaia wauhkataya saptika 49 bara borska 15 ra wisa, nos muestra a través de la relación más íntima, naha na smalkanka aisanka na kau wan kupia kraukanka klir sa, que es la de una mujer, mairin kum, con su bebé, ai luhpia wal. Una mujer difícilmente, mairin kum ba sip apia sa, se olvida de su bebé, ai luhpia ai auya tikaia ba. Y si aún se olvidare, an ban wina amya tiwbia kaka, Dios, Dawan ba, no se olvidará de sus hijos, ai luhpia dukiara sip ai auya tikras sa. Dios no se olvidará de nosotros. Dawan ba yawan dukiara sip ai auya tikras sa. Y en eso podemos tener confianza. An ba mita yawan sin witin ra rait kasak lukaia sa. Dios es un Dios bueno. Dawan ba Dawan kum yamni pali sa. Y a pesar de que hay tiempos, an baha pyuara taimka nani bara sa, y hay momentos en los cuales, an baha pyuara ani kabia ki, hay situaciones difíciles, an baha pyuara pat nani sat sat kabia, circunstancias difíciles que nos llegan, bara sat trabil nani sat sat nani balbia, inclusive enfermedades, bara baha pyuara siknis nani sin, Dios no se olvida de nosotros. Dawan yawan dukiara ai auya tikras sa. Él tiene un corazón de padre. Witin ba ai kupiara brisa aisa baku. Y nos recuerda en este versículo, an man nani kupiam krauks naha smalkanka na, que si una mamá no se olvida de su bebé, bara yapti kum ba ai luhpia dukiara ai auya tikras baku, cuánto más Dios no se olvidará de nosotros. Bara Dawan sin anira yawan dukiara witin ai auya tikbia. Él no se olvida de nosotros. Witin yawan dukiara ai auya tikras sa. Él no nos deja solos. Witin yawan ra yakan wan swiras sa. Y aunque muchas veces, an uba pyuara, pensamos o sentimos, yawan wan sinskara luki aula, que Dios está lejos, Dawan ba yawan wan laihura sa, que Dios nos ha abandonado, Dawan ba yawan ra wan lulkan sa, que Dios no está pendiente de nosotros, Dawan ba yawan wal ban apia sa. Dios es fiel. Dawan lika kasak sa. Aunque nosotros seamos infieles, yawan lika uya kasakkira apia kabia, Él permanece fiel. Witin lika kasakkira ba ban sa. Dios no se olvida de ti. Dawan yawan dukiara ai auya tikras sa. Dios no se olvida de mí. Dawan yang dukiara ai auya tikras sa. Creemos en un Dios que es soberano. Kaisa yawan wan kupia kraukaia Dawan ba witin ba kasakkira ban sa. Que aun una hoja, an dus wahya kum, de un árbol no cae al suelo, tasbara kauhras ba baku, sin que Dios tenga su voluntad allí. Dawan ba ai kupia laka bara swin bara sa. Dios es soberano. Dawan ba witin ba yamni sa. Dios está en control del sol, Dawan ba lapta ba ai mihtara brisa kika mihta, de la luna, bara kati, de los vientos, bara pasa. Dios tiene el control. Witin ba ai mihtara control brisa. Y lo más importante, an kau diara rait pali ba, es que sabemos que ese Dios, an yawan nu taka baha Dawanka ba, que está en control, an ai mihtara controlka bri ba, no se olvidará de nosotros, witin ai auya tikras sa yawan dukiara. Así que yo quiero, hermano, an baha mita nanara muihki nani yang want sna ba, que tú tengas ánimo, man naha walma wal liliam taks, que tú sepas, an man luki kaiks, que tú confíes, an man rait kasak luks, que Dios no se olvida de ti, Dawan yawan dukiara ai auya tikras sa, y que puedes orar, an man sip sma puram sunaia, que puedes clamar a Él, man sip sma witin wal aisaia, y puedes decirle, an man sip sma wiaia: Señor, si una mujer no se olvida de su bebé, Dawan, mairin kum ai luhpia dukiara ai auya tikras ba baku, tu palabra dice, an bilam ra ulban sa, que tú no te olvidarás de mí, man yang nani dukiara amya tikras sma baku. Y aunque no entiendo, an yang walras, sip walras kamna, quiero confiar en ti, kuna yang man ra kasak lukisna. Quiero entender, Dios, an yang nu takaia want sna. En mi mente. An sinskira. Y en mi corazón. An kupi munhtara. Que tú estás conmigo. Man yang wal sma ba. Porque tú eres fiel. Kan man ba rait kasak sma. Señor, Dawan, cualquier situación yang pat nani tilara kamna, que yo esté pasando, an trabilki nani tilara kamna, la pongo en tus manos. Yang man mihtamra mangkisna. La dejo delante de ti. Man mamwanra kahbi swisna. Para que tú me ayudes. Man yangra help ai munma. En Cristo Jesús. Jisas Kraist ra. Yo puedo venir. Yang manra aulna. Al trono de gracia. Man tingkikam laka lamara. Y buscar el oportuno socorro. An yang manra mai plikamna bawanka man liliam laka ba. Cuando yo lo necesite. An yang nitki takamna pyuara. Porque tú no te olvidas de mí. An man yang dukira amya ai tikras sma baku. Y yo te doy gracias por eso. An yang naha dukiara tingki maikisna. En el nombre de Cristo Jesús. Jisas Kraist nina ra. Y en esto. An naha na. Puedo confiar. Man kasak lukaia. Y puedo estar. An bara kaia. Sobre la roca. Baha walpaia bara. Gracias, Señor. Tingki, Dawan. Amén. Amén.